Ah. Oh, what type of. Ia, i pekpek me pokpok en tal en e pahn meleilei, mie sakarada pahn sansal. Ia. Arik men meleilei o e wong ma sakarada pwoato, sakarada wot. Aman men, sele to sang teke kan. Wien lime mehla. Wien lime. Sakarada wau. Sakaradahki mwohnsapw. Peki mwohnsapw en kak ketkieng ie ekis ansou en kak kasalehda mouren Lorna oh pil mouren peneinei. Ahi tungoal wau pahn doke mwohnsapw. Nahnmwarkien Kitti. Kupwurehkin ie en kak patohwan mengei. En kak pil sansal oh wehwe mwahu. Pahn pil waunki. Nahs Pingelap, Nahnawa, sai wet sang Malo. Nahs Pingelap, sen peneinei Lorna. Me kahrehda se pil waunki oh pil sakaradahki mwohnsapw. Ahpw keti raun, Lorna Tom Mauricio. Kopwurla nan mwohtail wani. Lorna Tom Mauricio. Ian kiptak. Pahmeno, Champaign Monument, wehwehki dimen wehwehki me kawen. Iei ah pahpa nohno, Norman Tom Senior. Arie, tampo iei Tom Tom, Matan Tom, Mokon Karmel, Oscar Tom, Oyen Mel. Sang kawel pahn silimen tiengelar. Ih silimen pil tiengelar mwohn. Ih silimen. Ih me nan peneinei Lorna. Nan. Se kaping kalahngan kihong Kauno Koht. Ni en mwohnsapw kan, wehi de nan pil sehd nan kousapw. Kalahngan en kumwail koaros pwehki amwail tuht oh amwail sawas. Mehlel da kiht peneinei wet kak pwar. Sohte ehu koasoi de mwakapw me pahn kak patohwan kalaudehkihda me pahn kasalehda. Ahpw ihte, i men pwilikihdi mahsen me nan Deselonika Keieu, irelaud 5, iretikitik 18 nan Pwuhk Sarawi. Kaping, kitail en kasapahl kalahngan kihong Koht ki mehkot, soahng koaros. Pwehki keidi kan me Kauno Koht kihong kitail. Eripit oh loalokong, kitail en kak wia ehu peneinei. Nan kousapw, nan community, nan wehi. Ih mehlel da, kitail tohn sahpw, tohn wehi, aramas, ni atail. Kahrehda se pil nin kaping kalahngan kihong pwehki se pahn kak koasoia se kalahkihda aht soanamwahu rehmw aht. Se pil perenkihda aht pil wia aramas kei rehmw aht. Sohte ehu koasoi se pahn kak koasoia. Ahpw kohla sang mwo, mwo nan pahn keirla. Kalahngan, kalahngan en mwohnsapw, sapwellime keidi kan koaros, oh pil peki kan koaros. Sehse ia mwo nan pahn kak, oh se kalahngan lap wet. Kauno Koht ketin kihong atail mwo se kalahngan, oh pil sapwellime keidi nan mwo koaros. Lorna ipwidi June 6, 1967. Rahnwet ni ene pahn ele, super paisik tuo. Nan seri, pahn seri pei siri tang. Pahpa tein, ma pahpa seri pei. Pahn peki kaping ine. Melau, seri kot sapwellime. Pwong kasalehda, pwong sewese, limpoak en peneinei ah limpoak ong kiht. Me pil pekihda seri kan wia sera sang ramun. Ahi te Lorna, sertier ahi sekla kauso. Peneinei pil pwong sewese, limpoak en kaun nan. Kairla. Soangen koasoai me koasoakoasoia, soangen pakas me koasoia met. Kasalehda amwail limpoak ong kiht pwe sen kak ahneki sahte kan. Na soh, tungoal kasohte kan. Pwe se pahn peki dahme se pahn. Ahpw pwehki amwail limpoak me se kak kesihnen, e kak kesihnen, me se kak kesempwal kalahngan. Eri ih met, e men wia peneinei tohn koaros, peneinei tohn ehu. Oh kesempwal kalahngan kihong oh support. Ih me kasalehda met, oh erer kami pwapwa, oh kasalehda met. Na, maing ko. Pil peki meleilei ong duduwehte. Na, rohng rehn Dipahn pil iang. Koaros pahn patohwan sapwellimen meleilei. Nais, pasai, nais. Likin dehr ma sohte pahn. Oloiso, Serihso, Commission Kousap, oh, ya, Paliantan, oh Child, koaros me saut pala rahnwet. Ahi tungoal sakaradahn ni menseng, oh I patohwan wia sakaradahn. Sakaren mesik oh kasam. Ahi tungoal sakaradahn ansou wet, I pahn kapwurehiong ata, ahi tungoal sakaren mesik, oh ahi tungoal sakaren kapin. Pwehki sakaradahn menseng, pwehki. Ata option suwed en rahnwet, oh ni ansou wet, oh pil pahn patohwan, pahn mahk rehn kumwail tohn sampei doh kan. I kamehlele me atail ehupene, ahn mie amwail kasawih se utar rehn. Pwe kumwail ahn soanamwahu, oh nopokmwahu, oh ita. Ah kiht rehn Pohnpei, ah tungoal, I pil pisana. Kalahngan en kumwail, amwail itar kihla, oh kitail ehupene rahnwet. I pil men patohwanda kaping kalahngan wet ong peneinei unsek, tohn Lepidi Keieu, tohn Wein Kiti, limpoak kan en Pohnpei, kalahngan en kupwuramwail. Aio, at patopene pwe sen pasane, patohwan, e nakapw. Se mwurla mahta, se pahn sang, pahn sang. Pwe dahme, pwe kaudo, sohte ara kaping kan. Ari ahi patohdo aio, soangen saman, oh aronsap ni patopato. Pein ngehi kamehlele, ma se pahn sohte sakara mwohnsap. Ah se pahn sohte kihong lingan Lorna. Oh sailak me sang pei. Sohte pahn lingan lengki, sakara dahme re wia, kasalehda. Iei lingan lengki rahnwet, sohte pahn. Ari ni at kati aio, ase inenen pahn sawas pahn. Oh kasalehdi at tungoal lamalam. Oh ngehi saul kin kutok, patohwan kupwur. Sakara mwohnsap. Kapehd salehda la, pwe sie wekila ahi mwohn, oh iei me wiawi. Kapehd salehda la, serepein ni sampei doh, me patohdo, ahn peneinei en Nahniak, me ipwipwidi pwihn pahpa, rahnwet e wekila ahi mwohn. Pwe iei me I patohwan ong ie. Ngehi sohte pahn asar suwediala, sohte pahn, sohte pahn. Peneinei en Nahniak, iei ahn kahlap, oh tisa wal kahlap. Ahmw pahpa pahn sohte kasalehiong kahlap. Kalap pahn lipwoaredi nan rohng iro, kato pwekada nan rohng iro. Iei ih Nahniak, iei ih pitsang wet. Kalap. Oh kitail pil Nahniak, ale iada. Eri patohwan. Mwein ih me I men patohwan wiahki ahi kaping en peneinei, ale iada. Inangin nan rohng iro. Pwehn kak katuhpene, kak tier rahnwet. I patohwan, mendahte ma ia mano sakau, ia pwoat. Oh I pahn mwahngki menseng kan. Ia pahn mwahngki, patohwan. Oh iei me wiawi rahnwet. Kalahngan en menseng, kalahngan en kupwuramwail. Wasa me I patopato ie, sohte I tuwet, I patopato. I patopato, pwe I sapwellimamwail. Pwehki limpoak, pwehki minimin, oh pwehki atail ieu kan. Ari, I men patohwan kapwurehiong, oh patohwan kalahngan, kupwuren kalap, oh kitail koaros me ehupene rahnwet, oh kairada, oh kihong Saramwa, oh ni pahn doadoahk en pein nakapw, me patohdo sang peido, oh patohdiong nan kaineken, Pwuhk Pahpa, oh Nahniak, nan lipwuka ieu, me rahnwet Saramwa wet, pwehki limpoak. Oh rehrail. Ah, praise the Lord.